Você já ouviu? Okwila eye wevu kya kuzwela yalungu ni ngoloxoyo. Pois é. Larissa wala ni 25 wa mivu. Munzangala wa wapopolo wazola kutonginina mayala. Mu intelenete athu avulu ata okidimbu kya kuzola, asoneka ima yavulu mu foto ye. Kiki kene kyamesenene mwene. Mwene wamesene kwila mayala afwama ala ni kitadi amukayele. Ela que atrai. Mu intelenete bu kaxi ka Tinder mwene usanga omayala amesena mwene. O Tinder ayibange fala makamba atene kudizwelesa mu dyawo. Mwene wene musanga omayala mu Tinder ni mu jisaiti. Fala kutena kukala xisayi mba diyala ni muhatu. Kyoso kyakala kumoxi mwene uta milongo mu kima kinwa odiyala, fala kwambata ojimbote ja diyala. Oididi mwene mudisangela ni mayala, Larissa mwene wene muisola. Essa relação sexual eram escolhida pela Larissa. Maji wexile kitangana wexile mumoneka we mayala exile mutunga ubeka wa mu dibata. Exile mwambata Larissa mu dibata dya. Maji ene dingi exile mwanyana mukonda mwene Larissa kexile mwambata ngo mutelembe wa kafwetele. Wexile musota dingi jimbote ja mukwawo. Weji musota kyambote woso weji munyana. Kyadyanga wexile musota, mu kusuluka wexile mubaka okizuwa fala kudisanga. Oxiku dya ngoji wamba kwila kyoso kexile ku dibata, Larissa wexile mubinga kwila omukwa dibata aende muzowa, fala kuzeka kumoxi. Mu kitangana kyenyeki Larissa wexile mukwata omitelembe ya kafwetele, olo komputadolo ni ima yengi exile ni valolo. Mwene uta ima ibangesa kuzeka ku muthu. Rica, substâncias psicotrópicas. Kunyana oima yatokala ku mayala. Mwene wejidile kya oididi mwatokalele fala kwambata omayala yo wamesene kwanyana. Isayi mayala wexile mwambata mu dibata dye. Ma ihi exile mubanga Larissa fala mayala kumuzola? Wakala kadete peya atokwesa eza mukwijiya kwila exile tano dya mayala. Oxiku dya ngoji enda tokwesa dingi fala kwiza mukwijiya kyambote se mayala kuxi anyana mu ngoloxoyo Cinderela. Mu jinzo ja mayala mwexile muya, mwene wexile munyana ima yavulu kate mwene oitonokenu ya ana ndenge. Mu intelenete mwala jividio javulu jilondekesa oathu amesena kusanga Larissa. Oxiku dya ngoji bu kaxi ka ikalakalu kyawu atena kukwata Larissa. Larissa wala ni twana tutatu, maji wedikala kala ni henda. Oxiku dya ngoji amukwata kyoso mwene kexile mudisokejeka fala kuya ku Kwanza. Larissa wemita mu mona wa do seu quarto filho.